Bonjour Paykun Saare, ngal Payngal Bangal, Dantungal Inde, an salmina fo, lando si tawi fo no e jam. Nokku kala ko wonɗon e ka jooɗorɗon. Vous savez, actuellement, le temps est court. C'est pour cela je fais cette petite vidéo pour vous dire que d'ailleurs, tout va bien. Il y a quelques jours, on ne s'est pas vu. Et, mais je poste des vidéos. Enfin, aray ko anndingol jamaa on, koko men wonno wolande ko goonga ko ɗum waɗi. Je vous appelle à adhérer au CNRD. Parce que pullo Fuuta no sikkude, hani ko politicien ɓe ɓe woni kon fenude, aray ko ɗum ɓe duwa hoolagol. On va vous prévenir, les politiciens, c'est des menteurs. Mi yewti, mi filliti, mi sikki kadi hannde ko ɗon fewndi ɗon. Parce que jamaa on duwama faaminede. Wanaa faami, on duwama anndineede ɗum. On duwama anndineede UFDG, ko yimɓe ɓe anndanɗaa hoore ma, kala laamu arngu ɓe créé problème fii warugol leñol men ngol. Fof no anndi ɗum. Woni pullo, woni soso, woni maninka. Ɓe waɗa kadi stratégie fii ta siɓɓe men ɓe ɓatto laamu ngun. Mi haala non, UFDG wattaa ɗo congrès. Sikkuɗon ko e sama kala wona. Na CNRD haɗi ɓe waɗugol congrès de. Parce que jamaa on no duwa informé de tout. Ɓe anndinee ko woni kon arde. Ɓe waɗe alerte, ɓe préparé. Ko ɗum waɗi menen meɗen ka terrain nga. Min jaɓataa hannde kadi pullo Fuuta waree ɗo ma darto lanɗo. Parce que laamu koko teddinte, koko respectete. Si on inni onon, kala ka lanɗo on yennete, o aybine, ko ton yaaton kellon, on kellidi e ayɓe mon, on siññinike ko boyinta on. Laamu dartitaaki. Laamu goɗɗo wata dartaade ɗum. Hay ɓen ɓe jokkuɗon ɗon, ɓe wonduno e Lansana Konte. Ɓe huwi en nduggu, ɓe buyini en, ɓe waɗi piiji sattuɗi e hoore men. Hannde mi alanno on congrès alaa ɗo, na ɓe waɗi wo ko yeeso kadi. UFDG, si fii ɗum wariima, ma si fii ɗum sokiima, ma si fii ɗum keyaniima problème, haray a perdi. Min ko mi innata sukaaɓe ɓen. Hannde en alaa lanɗo suka ɓurɗo président Mamadi Doumbouya. Marɗo vision, anndu ko sukaaɓe ɓen faalaa. Hannde si a naati e leydi Lagine ndin, a annday Lagine fokkiti e voie développement. Min non ko mi alanta on kon ɗo, ɗan anndi ko welata on, ko ɓe yimɓe innooɓe Dumbuya yaha e jooni, ɗum ko fenaande, kala wolandu ma ɗum o fenay. Min non mi alaa tan innugol ɗo, e kaari wi, kaari, kaari wi. Non, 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 ɗum feƴƴiino. Ɗum ko feƴƴayno ko 2022, 2023, 2024. À partir de 1er janvier 2025, mi alanno min non, he, yalten e ɗum. Sukaaɓe fulɓe ɓen buy fuɗɗike faamude. Buy no addande lan ɗo message ji, lanndo lan ko honno men naatirta CNRD. CNRD wonaa parti politique. CNRD ko si ɗa mari métier, ma ɗa mari professionnalisme, ma ɗa mari diplôme mérité, ara CNRD. Ma hara ka a Guinéen jo 100% recensiiɗo. Parce que jamaa on, ɓe waɗano alerte, ɓe anndaali. Laamu wanaa pullo jonnata, wanaa soso, wanaa maninka, wanaa forestier. Le 5 septembre, feno ɓe fellayno ka Palais Mohammed 5. Kure fellanoɗe ɗon no anndi sojo, ma jallojo, ma kamaraajo, ma kondejo. No anndi. Ɓe yawno ɓe nangi Alpha Condé. Hari fulɓe no ton, maninkaaɓe no ton, forestier ɓe no ton. Nan wattu yimɓe ɓen feetuɓe. On jooɗike on sikki, on utilisay ngol leñol, e no faalira ɗon. Ko fenaande. Haray plan be mon faalan yewtugol ɗo, ko fii o nouvelle constitution. Haray faala ɗo, yo immo faama, parce que ko Guinée suɓi on nouvelle constitution. Haray président Mamadi Doumbouya, e menen ko kanko woni candidat jo amen on. Ko kanko min suɓi fii o laamu men, la Guinée ɗo. Ɗum na e hoore gere, wona e hoore hoyre. Menen min immoto min gollana ɗum. Ko ɗum meɗen ka terrain. Président Mamadi Doumbouya, candidat jo men on. An e min e kala Guinéen jo recensiiɗo. Haray premier makko mandat on ka nouvelle constitution, min fuɗɗoto woni waɗugol campagne. Ministre jo kala hewtay ka jeyra. Faalaaɗo wo yo immo tambito neɗɗo mum on. A sendata non pullo Fuuta e sabotage. Koko mo woni on wolande ɗo, mare ka hoore mon. So on jooɗike on aybini yimɓe mon ɓen, on jaasini ɓe, kono on perdini ɓe laamu. So on immike on tambitike yimɓe mon ɓen, haray ko onon okkori ɓe laamu. Miɗo anndi non ko piiji ɗiɗi ƴettoton, kono miɗo anndi ko bonɗi ɗin suɓi ɗon, parce que onon wallata yimɓe mon ɓen. Onon ko welata on ko yi'ugol pullo mo waawata on wattugol maccuɗo. Pullo mo anndanɗaa hoore maa, hara kala laawol ngol faalɗaa mo rewnude, hara ko e ngol laawol majjungol ɗon ɓe rewnta ma. Haray ko atti ko Président de la République on, son Excellence Général Mamadi Doumbouya, o waɗi prioritaire fii anndingol jamaa on nouvelle constitution on. Haray ministre ɓe ɓen mo kala hootiray ko jeyra. Si ko Fuuta jeyaɗaa, yahaa Fuuta ka maa. Wolanaa yimɓe maa ɓen, parce que menen, ko men faalaa yo anndu fii Simandou, wanaa fii jooɗiiɗo Makka, maa jooɗiiɗo Amérique, maa jooɗiiɗo France. Menen ko jooɗiiɓe Lagine ɗoo ɓen, wi'iiɓe alaa ko yaha, ko maa leydi ndin golle, menen ko fii ɓe men woni wolde. Wanaa fii yimɓe jooɗiiɓe diaspora de. Nous, les diaspora là, kamɓe ɓe yi'i ka ɓe woni ton. On yahataa yi'on développement e leyɗe goo, aron wi'on on waɗay ɗoo fenaande. Ça ne marchera pas. Haray ko Guinéen ɓe ɓen, de Conakry à Yomou, de Conakry à Beyla, de Conakry à Labé, de Conakry à Kankan, de Conakry à Nzérékoré. Haray ko anndingol on, onon. Parce que hannde, menen na diaspora men wolanta. Alaa feetuɗo ɓuri diasporaajo. A wolnay mo goɗɗum, o yi'a goɗɗum. Tu vois? Haray ko rappelugol on ce que vous devez retenir. Campagne on fuɗɗoto woni fii nouvelle constitution on. Foppu jaɓi. Ɓe faamina on kadi ko winndi e nder ton kon. Haray premier mandat on ko 7 ans, renouvelable pour 5 ans. Maa 7 ans laabi ɗiɗi, on tigi laamo 14 ans. Point. Parce que leydi men ndin ko maa ndi développé. A fuɗɗoto wolde ɗoo tun, ko ɓe nama ɗum no ɗuuɗi. Ka Ablaye Wade faalano gollude Sénégal, o wanno mandat mo 7 ans laabi ɗiɗi. Si wi'a hannde Sénégal, ɓurɓe ɓen no anndi ko woni ko wolde ɗoo. Menen men araa ɗoo fii sanso lanɗo. Meɗen ari fii sansugol leydi amen ndi yo ndi wonu dans les voies développement. Fii yo leydi amen ndin demaru. Fii yo leydi amen ndin yaaru yeeso. Fii yo leydi amen ndi yo yimɓe ɓe inno alhamdulillahi rabbil alamina. Ko bembini. Haray ko anndingol jamaa on tawte e jaɓuɓe ɓen. Mi woolanno on kadi on immo resanso ɗon. Woɓɓe mo wi'ata o resanso, hannde ɓen inunooɓe taw resanso, ɓe fermino hundukoji maɓɓe ɗin, parce que ɓe anndi ɓe naadi o problème. Mi haala non kadi, min ni UFDG on lanni. Ɓe wata desudude ka leydi ɗoo, c'est fini. O maagaraare, yugol ɗoo. Kaari no wonani men, kaari no wonani men. Si tawi ko wonaneede, Cellou Dalein wonanaama 2010, wonanaama 2015, wonanaama 2020. Goɗɗo wonantaaki ɓuri ɗum. Ko ɗum Pullo Fuuta wi'i, mo acci haa kelle helti wi'i amay, on tigi ndiɓɓay woni. Kadi ka leydi ɗoo, mo yenni CNRD ta aru ɗoo de. Sa etike haa a yenni CNRD, a tuubaali si artuɗaa. Si ɓe nangii ma, a fellitanto goreeɓe ma ɓen ko feƴƴi kon. Parce que he hewti moment ka Guinéen ɓe ɓen faamine ko Lagine woni important, wanaa leñol. On tertoto ɗum, basorgol, ko menen Fulɓe ɓen, ko menen Soso ɓen, ɗum c'est terminé. On ethnocentrisme, c'est fini. Kala waɗɗo ɗum mental wi ko ɗum gollitirta e ndi leydi ɗoo, haray haaju ma boni. Haray a jiiɓike, a laamotaako ɗoo, ko jokkuɗaa laamotaako ɗoo, a ɓattotaako laamu, a siwa ɓattaade fii laamu. Parce que on anndi fii on ɗum, il faut que haalna yimɓe ɓen ko yi'uɗaa kon. Wata finu. Ta invente huunde nde anndaa. Ko yi'uɗaa kon, wowlaa ɗum. Alaa kadi lanɗo, laamiiɗo Lagine ɗoo yiɗi Pullo ɓuri Général Mamadi Doumbouya. En général, na piiji ɗi fof woolete. On no sikkude Fulɓe alaa ka administration ka. Parce que onon ɗo ƴetti kala Pullo golduɗo e laamu ko huɗaaɗo. Hara non onen ko laamu wonɗen ɗaɓɓude. Nane fenaande. Donc, informez-vous. Hannde, ko enen woni prioritaire. Immoɗen, tambitoɗen président Mamadi Doumbouya, ta ɓe potti mon, ɓe noddi on, yo on ɓattu, on pottini hoore mon, on yehi. Cellou Dalein mo jokkuɗon on, o artata Lagine ɗoo. Hay si a wi'i yo artu, o susta. Kanko to anndi on ɗum bonni. Parce que tagaaɗo si noddaama, artu ka ma, artu ka ma, artu ka ma, a suusaali. Ko siga ko UFDG heɓi ɗoo kon, ko ɗum habbiɗaa an kadi. Parce que min fewno mi arayno Lagine ɗoo, hay woɓɓe ka famille an noddayno lan. Ƴeewata artu haa ɓe nange nan. Min naaju mo. Parce que mi naawno ngol, na onon ko waawɗon ko en famille, nene an e baabe an heɓi lan, neyi lan. Mais an goɗɗo joɗɗina ma, wiyata artu ka leydi ma. Pendant 4 ans, pendant 5 ans, pendant 10 ans, pendant 3 ans, pendant 2 ans. E ta artu ka ma nan, haa ɓe nange ɓe ware. Mi yiyay ɗo woɓɓe no accana mi ɗo message ji. No innammi, e ko haa seeɗa ara ɓe nangi ma, ɓe nangira mi fii on. Président Mamadi Doumbouya, ko leydi Lagine ndin mi woni gollande. Kan kadi ko leydi Lagine ndin o faalaa yo gollane. O nangira ma fii honɗun? O inniino yo on artu mo kala apporta ko waawi kon. E si ko leydi Lagine ɗoo ko fii nangindiro woni ɗoo. Maa ɗun won ɗoo. Hande si a yiɗon jooɗoo inna lanɗo kaari moƴƴa ko parce que on alaa golle. Si ɗon marnoo golle, maa ɗon marnoo emploi, hara no fewndo no woodi ko anni on. C'est-à-dire notre souci aujourd'hui, ko ƴettugol kala neɗɗo e famille, rewa Konde ma Jallo ma so kala neɗɗo gooto ma ɗiɗo ka famille ma, naata ka armée, naata ka fonction publique, na, c'est-à-dire ko ɗum woni addude ɗi recensement ji. Hara famille kala heɓay neɗɗo wonɗo golde ka administration wawɗo tambitagol. Parce que sa ala golle, ko ma wona délinquant, wona neɗɗo mettuɗo sekko. C'est clair. Parce que acce noddugol lan pour m'interrompre. Min he, ta gooto noddan toromi, hay fus, tan wattu hoore mon sukaaɓe torotooɓe, c'est pas bon. Mais c'est-à-dire, terte toragol yimɓe ɓen, gooto gaynanta goɗɗo, hay lanɗo leydi wata o korde jama on fof. Ministre jo wata ma waɗande ko faala ko fof. Il faut te mettre au travail. Il faut donner ton truc de valeur. C'est le plus important. Mi yeytu yimɓe ɓen no inna menen ɓe ko men torotooɓe. Mais torotooɓe ɓuraaɓe wonɓe ka privé ɓe. Ɓe nottoma, c'est-à-dire kamɓe wawma noddude ɓuri 10 000 fois fenaande. Kon waɗan ɗon priorité ɗon sukaaɓe on hela on huɓa, jooɗo e torago yimɓe. Wallu mi. Goɗɗo no wawi on gaynande ko gaynana hoore mum. Mettez-vous au travail. Arrêtez de acclamer des gens. Waɗe hoore mon yimɓe marɓe hakkille. Itte hoore mon e fenaande. On faami? Mettez-vous des personnes quand même qui vont travailler. Comme je l'avais dit, hande kadi gooto utilisata ɗo leñol Pullo Fuuta inna kañum Fulɓe laamaaki, Fulɓe waɗaaka ɗum, Fulɓe waɗaaka ɗum. Fenaande, c'est fini. Hande kadi kala waɗɗo on plan ɗon, c'est terminé. Ɗum hande kadi marsata, men jaɓata. Donc haray ko anndingol on, ala noon congrès UFDG o naa ko laatoto. Woɓɓe yeddi, min mi awa. La suite no dira. Naa ɓe suspendi. Jooɗe sikkon ko min feeti. Wallahi ko onon hakkille mum woni ko sotti seeɗa. Parce que jama on doit anndinede réalité. Onon ɗon suwetude yo laamu président Mamadi Doumbouya feƴƴu. Laamu Alpha Condé feƴƴino, est-ce que ɗum jonni on laamu? C'est ça, anndi. Faut savoir faire les choses. Onon jooɗino ini, non, nde kadi men faalaka laamu Alpha, c'est comme ça, comme ça. Laamu Alpha feƴƴi. Ɗum jonni on laamu. Oɗo kadi yo ɓe exit on. Innon ko oɗo kadi haɓidoton. Min ɗo menen, min tawta on programme mon ɗon. Tawaka e ɗin plan ji mon ɗon, e on stratégie mon ɗon, nden fenaande mon ɗon. Haray, ko mi torto sukaaɓe ɓen kadi ko leñol ka Fulɓe, are adhéron, wakkiloɗon, contribuon fii leydi mon ndi. C'est quelque chose de très, très important. Are contribuon, wakkiloɗon fii leydi mon ndi. Ko ɓooyɗon wonde Amérique, on wonta Américain ɓe. Ko ɓooyɗon wonde Sénégal, on wonta Sénégalais ɓe. Ko ɓooyɗon wonde kala ko wonɗon, on wonata ko on wona. Donc, ce que je vais vous dire ici, c'est de, on va, mais c'est des choses que vous devez vous préparer. Et là, on va te dire, s'il vous plaît. Donc, c'est des choses que vous devez respecter et accepter. Hande kayta goto. Comme on a de la musique, s'il vous plaît. Ah, ok, no problème. Donc, moi, ce que je vais vous dire, c'est court là, c'est des, cette personne qui sont venus me voir ici. Hande kadi Pullo Fuuta. Waretaake ɗo fii politicien jo. Ko ɗum waɗi si mi wi'i on fuɗɗori min, min si baabe an créé parti politique fii noddugol leñol yo yaw darto laamu, haɓe noddi lan mi nottaako. Parce qu'il y a des messages que toi-même tu dois comprendre. Min ni on, tous les politiciens qui sont là, tous les politiciens qui sont là, haa hannde ɓiɗɗo maɓɓe maayanaali politicien jo. Haa hannde ɓiɗɗo maɓɓe kadi maayanaali laamu. Je vous avais dit ça et je vous avais prévenu. A ɗaɓɓata ɗo fédéral jo o innama ɓiɗɗo makko meeɗama felle des manifestations ma tappa hayre. A yiyata ɗum mukko. Moi, je connais enfin des politiciens. Ay ɓe cibli ɗo ɓeni ɓiɓɓe maɓɓe ɓen no ɗo. Ɓeni o ɓiɓɓe maɓɓe ko apolitique. Ko ɗum waɗi, ce que je vais vous dire, c'est de venir nous rejoindre. Dandon, daɗon. Parce que mo daɗali dandata. Taw jaɓu hay gooto nodda on yahe maayoyon. Ene wawi en wolande ɗin piiji. Kamɓe hara ɓiɓɓe maɓɓe ɓen no waalo e hôtel ji, no waɗa snap ji, no waɗa TikTok ji, hino ñaama ko weli, waalo ko ɓuuɓi, an hiɗa feroo kadi. Haa hannde, société civile ma tan, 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 ɓiɗɗo mum yaltaali ɗoo. Ko ɗum waɗi min non hay Sékou Koundouno, ɓiɓɓe makko ɓen fof no France. Plusieurs autres personnes, ɓiɓɓe maɓɓe ɓen fof alaa ɗoo. Hay gooto e maɓɓe. Ce que je vous dis là, allez vérifier. Si ɓe noddi on yaltu manifeste ɗoo, ara, c'est de la merde. Donc, je vous avais prévenu aussi, congrès UFDG o wonaa ko laatotoo, parce que ko ɓe wonnoo ko wolde fof ko fenaande. Nokku ɓe tippa, golle maɓɓe fof amugol. Ko moƴƴi ko men transforme centre culturel on siège UFDG. Donc, on va faire un grand centre culturel là-bas. Ay kamɓe yima ama on no wela ɓe, wallen ɓe no ɓe waɗira ton gimol ngol. Inchallah, on va mettre ça en place. Ñande mi yiide ministre d'administration, territoire et habitat o, min naɓe jooni on zone ɗo moƴƴay fi centre culturel. Kamɓe ko yima ama ñande o, yima ama lamminta. Il faut serein, déterminé, savoir qu'aujourd'hui, nous avons une vision, Simandou 2040. Aɗa ko ɗum no yimɓe ɓen duwa anndineede, Fulɓe Fuuta ɓe, yo ɓe anndu ɗo nouvelle constitution on yalti. Ɗo kadi inne on tawtata haa ɗum ɗo lanna. Ministre jo kala yahay ka mum waɗa golle mum ɗen. Ko onon anndi ko haa on to faala yimɓe mon ɓen laamu. Haray mo kala ko yo wonu prêt, wona déterminé, wakkilo, anndita ɗo ko ɗum no woni nder ton. Haray mo kala yo wakkilo, l'avenir est devant nous, la Guinée est devant nous. Et je vous souhaite bonne journée. Hannde haa janngo mi addana nouvelle réalisation de président Mamadi Doumbouya en Guinée. Merci et bonne journée.